Veki chan ṭha chan sunglawi hmang le thei ding i lam in hruaitu Pathian min thangṭhat in um seh. Bible siarna kan hram, Bible hram siarna le hramthawk thlachamna ka rawn nei. Kei chu mi ṭhil le kan zapi hlasakna kan rawn nei ding. 1 Korin bung 4 chang 1, chang 2. Kannih chu Khrih riantu, Pathian thuthup kiltu a si a hlawh ah in run tuah ding mi kan si. Chubangtuk thil kiltu hrangah a hupa bik chu Bawipa in i rintlak si ding kha a si. Atu kan siar mi malza in sawmsak hram seh. Khawmna hlan in thlachamna kan nei ning. Chungnung bik ka biakmi Pa Pathian nung, kan lawm, kan lawm, tuni zan thiangah nangmah sunlawi lo thangṭhat le thei ding kannih unau zatla in hruai khawm leh sai ruah nan bia dih. Nan hnen ah lungthu ka lo sim. Kan khawm a hram in thawksak zo bangtukin a lai chem tiang nangmah pawh nan hruai lai hi, lei bawi theihna phunphun lak in le Bawipa kengkap ngai lo theihna phunphun lak in, lak in in kilven hram aw. Kan khawm in thawksak zo bangtukin a lai chem tiang na kut sungah lo ap in, in runtu na san Fa Jisu Khrih min ṭha chang Bawipa Pathian nung. Amen. Amen. Kan zapi in hlasakna kan rawn nei ding. Zunzai hniang ni te in Faniang hrangah te e, thlan hri put in lo rian na ṭuan, faniang ṭhansohna ka ti e. A sung tuk e ka Pa na dawtna, sam thei rul thei ning maw kei ka dam sung. Ka sam thei lo ka Pa i dawtna, ka ngil thei lo ka Pa i an kal me. A sang bik dawtnak neitu, aw ka Pa, na duh dawtna. A famkim lo mi hi zai hla fin ka thaw. Lungawinak ah kan lo tlan e. A sur a sa lak ka lak, faniang van dai lo te. Faniang luai thli zul in, ṭuanzai na rel tak maw. A sung tuk e ka Pa na dawtna, sam thei rul thei ning maw kei ka dam sung. Ka sam thei lo ka Pa i dawtna, ka ngil thei lo ka Pa i an kal me. A sang bik dawtnak neitu, aw ka Pa, na duh dawtna. A famkim lo mi hi zai hla fin ka thaw. Lungawinak ah kan lo tlan e. A man hla e na dawtna, thla na cham faniang hrang ti e. Thla sual sang ka i awn sa, a ropi e na dawtna. A sung tuk e ka Pa na dawtna, sam thei rul thei ning maw kei ka dam sung. Ka sam thei lo Pa i dawtna, ka ngil thei lo ka Pa i an kal me. A sang bik dawtnak neitu, Bible zoh lo kha, Bible hmu kan lo sung kha ding a. Tuzan chan i Bible siar thei ding i chan ṭha chan sunglawi in petu kan Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Hi malte in ti hi mi Bible bung chângte hi ka duh tuk i, keimah i ka nun i ka rak ton teh mi asi i, ka duh tuk i, tuzân châng ah hin Mathai bung 6 châng 31 i sin châng 34 tiang kha siarnâk ka run tum. Pathian leh tangka thu, churuangah ei in ding leh sinfen ding tla khuiin so ka ngah ding tiin dawnhar in um hlah uh. Chu pawl chu Pathian theilo khawvel pawl i an helhkam ringring mi an si. Vân chung i a um mi nan Pa in hi thil pawl nan ṭul zia chu a thei asi. Chu hnakin Pathian uknâk leh a felnâk kha hawl hmaisa sawn ula, thil dang hmuahhmuah chu a lo pe bet ding asi. Churuangah thaisun ah dawnhar in um hlah uh. Thaisun in dawnharnâk amah tawk in a nei ve ding. Ni nikhat harsatnâk tlûnah a dang bet chih ding asi lo. Bung 7, châng 13 i sin châng 14 tiang kha ka run pe hrih ding. Kotka fiak, a fiak mi kotka sungin feh uh. Ziangahtile, hel fehnâk kotka chu a kau i, a fehnâk khal a awl. Churuangah nunnâk sung i luhnâk kotka chu a fiak i, a fehnâk lamzin khal a har. Churuangah a thleng suaktu chu mi malte an si. Pathian in kan Bible chasiar mi Pathian in a thar in thlawsuah pêk sak hram seh. Amen. Bible siar saktu, kim tu pa tam si lo na ngam nang tum pe zom min, pai thu thon sharing nang nei sok ding in, rin rim bo pai nang la som ka na. Hello. Sa ka sa sin wai sa sa tu ken hong thang ka ding se. Amen. Amen. Tuzân ah hin ti kei chu pa i duhdâwtnâk lampang kha, ti yang so, a mirang ṭawng tak in ka run focus tum mi lampang kha si lo i ti, ka run rêl tum mi lampang sawn chu, ti pa le hi kan rak theihnghilh ṭheu. Ti, tunah kum khat sungah hin ni 360 um si lo sawn. Hi ni 360 ah hin, ti nu ni hi kan phone line hi a busy bik dân si an ti. A bik siar siar lo nih thei nan i yang so, hi mi nu ni ah hin kan phone line hi a busy bik an ti. Hi ti tukin nu hi kan sunloi nân, pa hi kan rak theihnghilh ṭheu. Hi tunah, yang so, nu sunloinâk ding i an rêl ṭheu mi pakhat chu, yang so, pa chu an ti, ti ni a rung suah sin ni tlâk tiang hna ṭuan an ti, ni a suah in a ṭuan ṭan i, yang so, ni a tlâk in a hna chem, asinmansela nu hna chu a chem thei lo ti in ti, nu sunloinâk an rêl ṭheu. Tunah kan mi lamah tah hin si sila, pa le ṭhenkhat hi ti, rit thei thil ti vek a rak tham maw, hna ṭuannâk chang khai thiam lo in, insâng sang ah ti vek maw, hna ṭuan thiam lo in, nu i ṭuan ṭul bang ta sila, khat vek insâng ta kha kan ti yang chu, a pa kha kan cham rian kan ti kai chu chang kha lo ti vek in kan ti ṭheu. Nan kha kha chu a awm ve kan ti kai chu ti, yang so pa si miau si ṭuan, yang so ṭuan lo chu kan ti mai kai chu. Asinan, i yang ruangah so nu hi insâng khur awmtu asi i, nu hi in chawi seiliantu asi theinâk san hi pa i pumpêkawknâk ruangah si lo sawn ti, pa in yang so a sur a sa tuar in, a yang so, in nai in zum khalah um thei lo in ti, thatang khawdai khalah hna ṭuan i, an ṭuannâk ruang i nu i, yang so in chawi seilian theinâk san kha si. Nan chu mi khalah sung si kan ti yang chu, ka pa i duhdâwtnâk, ka pa i pumpêkawknâk ruangah, ka nu in sinah in um si, in chawi seilian kan ti lo, kan ti yang chu, a yang so nu chu insâng khur awmtu asi i, in chawi seiliantu asi i ti khan, nu i duhdâwtnâk ah khan kan vun sawn thuh daih. Nan khan kha a sual ka ti simsimnâk chu si lo in ti, ka rel duh sawn chu pa kan rak theihnghilh zia, ka vun rel duh sannâk asi maw. Joseph kha Pathian in Jisu pa si dingin a hril lo si sila chu, yang so Joseph khan Mari kha nau a pai ti thei khan, anih chu mi ṭha si ruangah Mari kha thup te in, a yang so ṭhen a tum si kha si ti. Asinmansela chutia ti a ngaihtuah rêl lai ah khan Pathian vansawmi kha Joseph hnênah rung lar aw i ti khan. Yang so Mari kha ṭhen lo ding a sial i ti khan. Mari kha khan an nei aw. Chulen, a yang so, chumi hnuah khan ti Herod khan naute thah a tum ah khan, yang so Pathian vansawmi kha Joseph hnên tho tho ah rung lar aw i, yang so, naute le a nu kha hmun him lamah Egypt lamah tlânpi ding a sial i, chutin a zân a zân i tlânpi si lo sawn. Ti himi Joseph thuanthu hin, ziang so, pa le i hnaṭuan hi ni a rung suak i, tlailam ni a tlak tiang lawng si lo zia maw a langter. Hi kannih lam ah tla cun ti mai sehla, hnaṭuan hi, ziang so, hnaṭuan hnget kan neih lo tikah hin tuini kan ṭuanmi le thaizing kan ṭuanmi hi bang lo i, a um um hna kha ṭuan kan si i, tuini ah hin hi pa le pawl hi ka ti i hau ko, ziang so, thaizing ziang hna so ka ṭuan ding timi thu ruat in, thaizing hnaṭuannak um lo kha le kan ti, kan ei a ṭul bawk si, timi thu ti zak hi ruat in, zan khal ah an itthat thaw lo ding tiin ka ruat ṭheu, an itthat hi a thaw da tuk lo. Curuangah tuzan i ka run rel duhmi cu, kan pa le hi kan rak theihhngilh ṭheu i, pa i hna cu ni a rung suak i zan, ziang so, ni a tlak tiang lawng ti kan rel ṭheu, ti a si ti, si hrimhrim lo. Timi pa hi kan theihhngilh lo kei u timi te khi, ziang so, run rel kha ka duhmi a si i. Sermontu pakhat i a sermon mi pakhat cu, ziang so, Jesuh hman khan pa a ṭul a timi te kha ka duh tuk i, kan sual hmuahhmuah maw a phur thluhtu ding, leitlun sual hmuahhmuah phur thluh i, ziang so, sung sawt sa le, kan sual hmuahhmuah in tuarsaktu ding Jesuh Khrih hman khan pa a ṭul i, ziang so, a pa dingah Pathian in Joseph a hril sak ruangah hin, tuini pa i ni a si ve tiin, kan pa le hi kan theihhngilh lo kei u, nu kan sunloih tuk, nu kan sunloih tukin pa le hi kan sunloih kei u timi kha tuzan i ka rel theimi si sehla, kan can cu ka hmang sai ning. Ka lungawi. Amen. Pa kan thu ihsin kan thei ding i, zo khal kan si cio deuh thluh ding hi kan zum i, pa hi inn kan vun tlun khal len, khui tawk ah so ka pa ti hi kan ti mai lo i, khui tawk ah so ka nu ti ti si i, pa hi malte hi cu ka rak thei. Cule tun pehzom in kan run thangṭhatnak hla, dei na maw kan pakrit kan rak sawm ni. Nak hla sak thei ding i lam in hruaitu Pathian hmin thangṭhat um seh. Amen. Hre ta dem, tete ka tuah sual i maw. Cun MC Lian ha, Maka Lian ha, a remcang maw, sharing ding khan? Remcang hrih lo zang. Solo duh ti vek ti kan um maw? Can ka run ong ke aw, can lawng. Maka Lian, na remcang maw? Aw, remcang. Aw, a si le, Bawihring hmin in sharing ding kan lo sawm maw? La, la. Lungawi. Ka line se deuh i video cu ka run on duh lo mai ding i, ziang khal lo le in rak theithiam ula. Tuizan can i ruat tlang ding i ka duhmi cu thaisun hi Pa Ni kan timi hrangah hin timtuahnak ka rak nei ve. Cumi cu mi tu ah khan Rinring khan a run sim tampi zo i. Cumi ah kei tla hinah hin ka run sim ding i. Pathian mi innsang pa, silole Job i nunnak ihsin kan zoh ding i ti. Job i nunnak kan zoh a si ahcun, a innsang a hruai dan kha, Pathian duh dan tein a hruainak thu pawl kha kan hmu thei. Tuizan can ah kan innsang pa tla hi kan mal nasa i, tuizan ah hin Job in a nunnak i a innsang a hruai dan kan zoh a si ahcun, pakhatnak ah a lennak kha a rinsan lo ti. A kaihhruai dan, a nunnak kan zoh a si ahcun, Job in a lennak kha a rinsan lo. Ziang tlukin a lian ti cu Job bung 1-nak sungah khan ti, cang 1 ihsin khan kan siar a si ahcun kan hmu thei. Tuisun i ka lennak hi Pathian hmaiah rinsan a tlak lo tiin Job cun amah Pathian sawn kha a rinsan. Pahnihnak ahcun nitin tein Pathian thawn i a dawr awmi an si. Ti, Pathian thu thawn in a innsang kha a hruai hainak thu pawl kha kan hmu thei. A innsungsang hrangah hin raithawinak tla a tuah. A fale kha i puai ti vek ti an tuah caan tikah, ka fale hin i Pathian hmaika ah sual an tuah pang ding, Pathian hmaiah sual an tuah pang ding ti rori in i a nunnak kan zoh a si ahcun i raithawinak a rak tuahmi pawl tla kha kan hmu thei. Tuizan caan ah Pathian mi innsang pa, kan innsungsang ah Pathian i duhdawtnak le zaangfahnak asilole a rundamnak thuthang ṭha hi a thiltitheinak, a huham cahnak pawl hi ziang tlukin kan sim, ziang tlukin kan zir timi hi a thupi nasa. Zo i ṭuanvo hman a si lo, innsang pa kanmah i ṭuanvo rori a si. I kan innsang ziang tlukin kan hruai, ziang tlukin kan innsang Pathian thu kan sim i, Pathian mi innsang pa cun i a pakhatnak ahcun innsang aiawh in i Job i nunnak vekin ti, a fale hrangah, a innsang hrangah i raithawinak a tuah vekin aiawh in kan innsang hrangah ziang tlukin thla kan cam, ziang tlukin Pathian ah kan pe aw i, ziang tlukin Pathian thu in kan hruai timi hi a thupi nasa. Jesuh Khrih i nunnak kan zoh a si ahcun kan aiawh in puithiam dinhmun in Pa hnenah thuhla in thlensak, in tlennak thu pawl tla kha kan theithiam, kan hmu thei. Lei le van kan remawk theinak dingah Pathian hmaiah in dinsak, tu khalah van ah hin Pa i vorhlam ah to in thuhla in simsak ringring. Cu vekin kannih khal in Jesuh Khrih aiawh in kan innsang hrangah aiawhtu kan si. Kan nunnak ah Pathian ṭihzahtu, asilole Pathian ṭihzahtu, Pathian mi innsang pa cun i a tuah tengteng dingmi cu Pathian thu ah siseh, nuntu khuasak dan ah siseh, a innsang hrangah nasa takin Pathian hmaiah kuntu ding hi innsang pa hi kan si. Innsang pa Pathian thu i ṭha te an feh thei, kan fale Pathian thu i ṭha te an feh theinak ding ahcun Pathian thu ṭha te i kan zir i, kan sim a ṭul. Pahnihnak ahcun lam hmuhtu, khihhmuhtu kan si. Pathian in in pekmi kan fale hi Pathian thu ah, lamzin dik ah, Pathian duhnak ah kan hruai taktak maw? Lamzin dik khihhmuhtu kan si maw? Kan hruai taktak maw? Kan fale hi a pial an um ding ti, an thazaang tla a derdai caan tla um ding, cumi tikah i Pathian thu in kan hruai maw? Tuini tu i kan hruai rero mi kan innsang, Pathian i in pekmi kan innsang hi lamzin dik ah kan hruai maw? An tlaksam lai caan le an cah lo lai caan khalah kannih pa le hin i Pathian hmaiah kun in lamzin hmuhtu ding kan si. Kan fale ziangmi lamzin ah kan hruai, ziangmi lamzin kan zawhpi timi hi zoh aw sal in, himi thu hi a thupi ngaingai. Pathumnak ahcun zohṭhim tlak i nun neitu ding kan si. Kan nunnak ah a thupi ngaingaimi cu pa dinhmun in innsang nei zo tla kan um ding i, innsang nei hrih lo tla kan um i. Cumi ah hmailam caan ah i Pathian in damcahnak in pek a si ahcun innsang tla nei vingvo lai ding kan si. Cumi tikah kan fale hi ziang ti vekin kan hruai, kan nun, tu i kan nun vekin kan fale hi an hung nung leh lai ding si ko timi ruat in kan innsang hi, kan nunnak hi a thupi ngaingai, kan nundan hi a thupi ngaingai. Kaa lawng i kan sim kan rel nak in kan nun a dik cuang lo a si ahcun, kan sim rero, kan rel rero nan, kan kawk rero nan kan nundan a dik cuang lo a si ahcun, zianghman a ṭhahnem lo, zohṭhim tlak kan si thei lo ding, zianghman a ṭhahnem lo. Kan fale pawl in kan lamzin zoh in kan nundan an zir mai ding i, in zoh mai ding. Kan sim thiam rero lo hmanah, ti nundan kan sim thiam rero lo hmanah kan nundan in, ziang ka ti, kan nundan zoh in ti, i ziang ti vekin kan innsang hi kan hruai, kan nundan kan fale in an zoh leh lai ding. Noah i nunnak kan zoh a si ahcun, a innsang hrangah lawng a tuah, lawng sungah a hruai lut hai. Tulai dinhmun in kan zoh a si ahcun rundamnak an co ṭheh tinak a si. A innsang kha Pathian thu ah a hruai ṭheh hai tinak a si. Kan innsang, kan fale hi rundamnak an co ṭheh zo maw, kan hruai ngah zo maw ti hi a thupi ngaingai. Mi tu i ka run simmi Job i a innsang hrang i raithawinak a tuah hai vekin, ziang vekin kan innsang hi ziang tlukin lamzin dik ah an zawh theinak dingah Pathian hmaiah thla kan cam timi tla hi ruat awk ding a thupi ngaingai. Joshua i nunnak kan zoh a si ahcun, kei le ka innsang cun Bawipa lawng kan rian ding a ti ruangah nitinte kan nunnak ah pa kan hung si lai ding. Hi tu ka sim zo vekin kan innsang hi, kan fale hi Pathian thu i kan hruai ding hi a thupi ngaingai. Netabik ah pa pakhat in i a fapa in a simmi a si himi thu hi. Ziang a ti ti le, ka pa hi thla a cam ka hmu dah lo, ka nu lawnglawng hi thla a cam ringring i, asinan ka hung puitling, ka hung upat tik i ka theihmi cu ka nu cun zan a ih zik ti vek ti, rawl a ei zik ti vek i, a caancaan ah kan hrangah thla in camsak ti vek hi ka hmuhmi a si. Sinan ka pa i thlacam ka hmu dah lo. Asinan ka hung puitling tikah ka pa cun cuti vek men in a si lo. Zan nai 12, 1, 2, 3 ti vek lamah hin kan hrangah hin thla in camsak ringring a ti. Cun cumi hlanah ziang a si ti le rundamnak thuthang ṭha a co le veten a hlan i kuak fawp ringring pa a si i, cumi pa cu kuak a fawhmi pawl tla kha a bansan ṭheh. A fale pawl in in zohṭhim si khawh timi kha a hmuh tikah cumi pawl a tuahmi pawl tla kha a bansan ṭheh i, cutin a fale i zohṭhim tlakmi pa a si. Cumi pa in ziang a ti ti le, a pa i nun a zoh tikah hin leilung tlun ah hin ka pa vek hi an um lo a ti. Pathian in kan insang in pekmi hi, kan hruai dan dingah buai ngah ta aw, cuti vekin fim ta aw, kha vekin um ta aw in ti lo. Amai thu vekin, amai thu rinsan in, amai duhdan i hruaitu ding kan si. Pa hi kan thupi ngaingai. Kanmah ruangah Akhan i nunnak kan zoh a si ahcun, Akhan i nunnak ah ziang a si ti le amai pakhat ruangah a insang an siatral ṭheh. Kha ruangah insang pa hi kan thupi ngaingai ti thei in, tuizan caan i ka sim thei zat cu hi zat in si. A tampi lungawinak ka nei. Amen. Pi, kan lungawi. Sim ṭhan, kan zate hlawknak tla kan ngah ding i tuk ka zum i, a simtu, a ngaitu, kan zate ngah Pathian thluasuahnak pek sak hram seh. Cun pehzom in thangṭhatnak hla saktu nih sim mawng hna. Nak hla sak thei ding i lam in hruaitu Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Tuizan pa thu lam lampang caan ah hin caan ka rak ngah ve i, caan in petu admin pawl parah tampi lungawinak ka nei. Kan group sung i a ummi pa pawl hmuahhmuah Happy Father's Day. Nan kut nem ka lo kai. Nan fale hrang i nan thlanhri a luangmi, nan fale hrang i caan nan pekmi le nan thazaang a cemmi pawl hmuahhmuah hi a lak a si lo i, nan fale fimthiamnak an ngah theinak dingah le mibang saban an can theinak a par a ṭha, a rah hi nan hmu rero ding ti hi ka zum. Culen nan tuah nan ṭuannak ah Pathian thluasuahnak tam sinsin lo pe sehla, culen nun saunak thluasuah kha lo pe seh. Tuizan hi Lai hla sak ka tum nain a sinpi ciah lo i, cumi ruangah ka run ṭhin sal i A Phe Ayeik timi si ding. Chin na sua cho ting chin dre ma piu a le. Lu in dre ku phi sue pi ka ye. Chung la me lu lo ka ti dre la ma ya a phi ha ti me pi dre. Chu ta re ska long li re ti kong ka ta ka ma ma piau phi khe pi me. Mi ni re miau a miau the ka ska long the. Ti yin the khan sa chiat na le. Phi phi Jisu phe a phi piau lai yong ne. Lung lau me ma thim bu li a phi Jisu chang da ye khu bua ye thim. Yau khe. Khai ma re tong ta ye the ma puan lan the. Yong sung wei sa pa li mia lu be. Yong le a phi tui pui bu au ma. Sin ta ni thai chi ping khe pi. Ya ti re piau le tua ka u mil he. Ching si dai ti ta mi tua su yi. Ni ta kha chik chin e phi e i ye ha. Nau la me ni pang ya ti da. A phi Jisu phe a phi piau lai yong ne. Lung lau me ma thim bu li. A phi Jisu chang ta ye khu bua ye i thi. Yau khe. Phi phi Jisu phe a phi piau lai yong ne. Lung lau me ma thim bu li. A phi Jisu chang ta ye khu bua ye i thi. Yau khe. Phi phi khe Jisu tin lo song bu li. Phi phi khe Jisu tin lo song bu li. Ka lungawi. Amen. Hla i saksaktu Dina Par Mawi parah tam bîk lungawinâk kan nei. Pathian in a aw zai mawi vivo hram seh. Thuthan ding um si leng thuthannâk chân a awng. Hmaisa bîk i chân ṭha sunglawi in Pathian hmin thangṭhat seh. Amen. Thaizân chân neitu pawl kha a neitu ding. A chân kan lak te hna. Thaizân chân neitu ding pawl kha ka rawn sim. Chairperson in ṭuansaktu dingah Snow le Kim, Bible zoh lo ah Lucy, chule solo kha ti, Sayama Mary a remchang lo ding i, T S Lian kha, khami kan dung i kan sawm mi, kan singer kha, khami kha kan rak sawm sal i, khami in thangṭhatnâk hla saknâk a nei ding, chule sermon tu ah khan Sayama Esther Sung, i khami kha si ding i ti, chule i pai thu thawi pêk pa rori, special guest kan sawm mi, sawm kan si ruangah ti, i zokhal tuizân i a rak khawmtu kha zokhal pelh lo ten kan rak khawm sal kei, chule i rual le pi tla kha kan rak sawm kei, a tam thei bîk in pai ni kan hmang tlang chio kei uh ti mi te kha ka run sawm duh si, tampi ka lungawi. Tuizân i Pathian thangṭhat a rak khawmtu nan zate parah Pathian thluasuahnâk thar thleng hram seh. Amen. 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 Pakhat ka rawn fawrh duh ta mi chu, video record ding ti a, Lu i video ka lo kuat thei kem in ti lo, in rawn kuat tawp a la in share sak thei kem in ti uh la. Chang ni hi nan message ka hmuh lo tikah nan rak khawm thei lo i, video nan tuah i, khitin in rawn ti, nan message ka rak hmuh pang lo a si leng kha mi nan kuat lo i nan um i zân nu ti vek kha ka rak zoh ti vek leng kha, kha vekin malte kan buainâk kha um ve deuh ṭheu ruang kha. Lu ka lo kuat kem i ti lo in kha in rawn kuat nghal a la kha mi chu ka rak welcome tho tho, ka rak share man reng reng tho, ka share man lo zân chu zarh tlawngkai ni nga ni, tlawngkai ni nga zân ti lawng kha si chu, in kuat ding kha la si le ni nga zân lo hmuah chu ka lo welcome reng reng ti kha, ka lo kuat kem ti lo in rawn kuat nghal a la men aw ti kha ka rawn sim duh pakhat. A si leng a tawpnâk lam chân kan nei vivo ding i, U Ima i pakhat tu khawm lo bang i, U Ima i thlachamnâk in kan tuizân khawm han tawp ta ding a. Awle, thlachamnâk kan nei ding. Hallelujah, a sunglawi kan biak kan Pathian Bawipa kan lungawi tuk. Tuizân chânah tla nangmah duhdawt zângfahnâk ruangah kan khawm a hram thawk i sin a lai chem tiang Bawipa in kaihruai hi kan hmuh tikah kan lungawi tuk, a hmaisa in na hmin kan lo thangṭhat a si. Tuizân chânah thangṭhatnâk hla in siseh, Bible siarnâk in siseh, Bawipa pa thu thawi pehpar aw i, Bawipa sharingnâk in siseh, chân kan hman mi ziangkim hi na hmin sunlawihnâk si dingah le a hleiche in thaihsun lamah tla pai ni hmang ding kan si, chumi ah Bawipa pa a nei lo mi pawl khal in Lalpa thinnau leh Lalpa hi in liamsan zo mi dunglam ta ngâi i Lalpa mitthli tlatu si lo in ziangkim ti theitu pa kan nei ti i Lalpa nangmah sawn ah ṭhum awk dân thiamtu si in leh tui pa a nei lai mi pawl khal in pa le duhdawt hna kan thiam vivo theinâk dingah in thlaw in suah hram aw. Tuizân i Bawipa thu kan ngâi mi vekin kan pa le pawl hi nghilh men lo i Bawipa kan nu le vek rori i zoh dân thiamtu si in leh Lalpa Job bang i Lalpa pa fel pa ṭha kan rak nei lo a si hmanah kan pa le hi hmuhsuam nautat ti a hmangtu si lo in ziang vek te an si hmanah in hringtu kan pa a si ti duhdawtnâk nun thawi a zoh thiamtu kan si chio theinâk ding khal Bawipa na zângfahnâk kan lo dîl. Tuizân chân kan khawm a hram thawk i sin a lai chem tiang in kaihhruainâk parah lungawi thu sim in leh thaihsun na chawlh ni thianghlim duh um zet ah pai ni in hmangter chio in thaihzân chânah kan nih chu sûnah kan hmang thei lo ding kan group in, a si nan thaihzân chânah Bawipa group in pai ni kan hman ding mi pawl khal nangmah in thlaw in suah hram ding na zângfahnâk dîl in Jisu Khrih hmin in thla kan cham si, kan biak kan Pathian nung. Amen. Amen. Kan lungawi tuk.